Ya, mejuah-juah man banta kerina. Jadi aku pe ndai jenda labo sekalak, man bandu temanku Merap Tarigan. Ya, enda arah jelmana saja pe mis eteh Tarigan, tampan riang ganteng. Beda ras aku, adi aku Karo-karo, kaya romantis. Takal, cek, cek. Pegeluh sepul-sepul ne, Bang. Cek. Kai nim ndai, kaya romantis. Oe, kaya romantis. Takal mena romantis. Oe, angkam pe lang romantis. Mejuah-juah bapa nande tulang ras senina. Jadi jenda aku selaku camat Engko labo camat. Engko sitik ngenca bedana ras camat. Adi camat ah camat, engko macat. Jadi, kupetandaken diriku man bandu kerina bapa nande tulang ras senina, gelarku Merap Tarigan, aku keturunan. Keturunan kai? Jadi, bapa kalak Cina, nande kalak Karo. Oe. E maka aku tubuh kalak Adon. Pas. Lo bagena perkenalken diri, nak. Gua katam la bagena. Diringku man perkenalanken, kai lah kau sibuk. Perkenalken ka dirim. Oh, aku. Kuperkenalken diriku, gelarku Bram, si ertina betul-betul ramah. Mergaku Barus, si ertina bere aku rusur senang. Aku sekalak perbapan. Enggo mulai mutah pernandena, enggo. Gelah jelas. Aku sekalak perbapan, pernanden i rumah lit telu. Perbapan lo lit nari gundari telu pernandenna tongat, sada. Enda telu sada kerina rihne. Si pertama, beru Sembiring Brahmana, em nande si mupus aku. Oh, nande. Oe, e pe pernanden nga lo ya perbapan. Gua kan ditahi ise si nomor dua. Si peduaken, beru Perangin-angin, mami. Oh, mami. Oe. Si peteluken beru Sembiring ka, e maka nande anak-anak. Oh, sirdahinmu. Ih lang, lo. Ndeharaku anak. Oh. Ya, jadi nina panitia acaranta enda enggo dung, enggo banci kita mulih. Lenga, mulai pe lenga. Oh, lenga. Ya, jadi jenda bacaken kami SK pelantiken Karang Taruna. Enggo dibacaken enggo. Enda tading hiburen. Gua katam hiburen. Oe, hiburen. Bacaken SK nina. Man kam SK ni mega kini surat kawin. Surat keputusan toh. Oh, surat. E maka sekolah kau gelah Oh, surat cerai. SK ni ngene, S surat. K kambing. Oi. Keputusan. Ih. Adi keputusan mau cerai anak mau putus. Ih. Ya, jadi, siterusken denga acaranta enda ma bage? Teruskenlah, anak. Ya, e maka kundul kam kerina kam si tedis denga, kam si enggo kundul tedis kam, beganti Oi. Lo bage, anak. Kam si darat denga mari kubas. Amak enggo sediaken, adi la siat sipangku-pangkun. Ih, tulang kuna lah, kari gua nina mangkusa, don ko. Samping ne. Oh. Kam si enggo kundul bas amak bujur, si la kundul bas amak gengken. Oi. Bage sahen. Ya, jadi meriah siakap bas paksa enda enggo ka ilantik Karang Taruna, rudang kekelengen. Jadilah kam rudang kekelengen, seh rasa lalap. Oi, ayolah, nang. Adi seh rasa lalap, la kari erjabu-erjabu. Jadi rudang ia, rudang kekelengen ia rasa lalap tongat, lang adi Karang Taruna enggo mai, pagi enggo mai. Karang Taruna enda idah dunga, sering bagi Karang Taruna kalak enda bagi kuta kami ah. Wakin. Tiap tahun pelantikan. Program la lit. Dung lantik bubar. Aku 7 tahun ketua Karang Taruna, nah. Mantap kuban Karang Taruna e kerina, teh. Kuban mungkin. Si pertama je aku terpilih Karang Taruna mis kubentuk kabinet. Oi. Ada menteri-menterina. Aku ketua. Enggo. Bendahara mis kuban diberu. Si nguda-nguda. Oe, mantap. Salah aturan keuangan, oe. Sekretaris pe kuban diberu. Oe. E saja kuban pengurus, si debanna la perlu. Telu saja sedalan. Oe, mis kuban. Tiap wari rapat pengurus. Kata wari dage kin. Ya, kata wari keri je. E maka tiap tahun enggo lantik, bubar nge lalap. Aku mis kuban program negerina. Adi ndai me lit seksi olahraga nina. Oe. Nina ka seksi pemuda tah kai debanna. Oe. Aku mis ka kuban. Seksi kai? Demi keamanan kuta, ije Karang Taruna mis kuban sada seksina si mantap. Seksi kai, nak? Seksi ngintip. Woi. Tangkap polisi aku kari. Ih, polisi ape? Adi perjelas mana ia pe kari nggit ngikut. Enda me demi keamanan kuta, nak. Bage tapin je, teruh tapin e, aku datas ngintip. Kai intip ko? Si ridi lah tongat. Oi. Sebab sada ngenca tapin kuta kami ah. Pemana reh kau bage perbapan. Stop, stop lebe. Stop lebe, stop lebe. Guna ku teruh. Lenga banci pan, nande beru ah bas, ningku. Daripada jumpa ia bas. Bagena. Enda me demi keamanan. E maka Pak Polisi ah pe dukung nang. Mon-mon ras kami. Oh. Ula kau fitnah kami ras ni. Lang ras kami nonton bacaken kami. Cawe, bacaken ya. Ya, jadi bacaken kami, sekali enda masuk kita kata sambutan bas kepala desa, mari. Enggo ndai. Kepala desa enggo ndai ku datas, nak. Si man kepala desa, mari. Oi. Si man kepala desa lo kata sambutan. Oh, bage. Ia menyambut kepala desa. Aku je ndai kuidah semangat janah mantapna kepala desa Durin Jangak enda teku. Uga kena. Iya, idah dulu suruh ndai ban yel-yel. Semangat man banta. Narkoba no, prestasi yes. Je kelebihenna kepala desa enda amin pe ia enggo bagah. Man orang muda enda kerina, perhatikenna. Ula min kalak enda seh ku penyakit sosial masyarakat. Bage atena, ma bage, Pak kepala desa, sen 10 ta. Oi. Lo wajib pido sen 10 kepala desa, nak. La tang ka bage. Atem? Ola kin sen 10 ni, kurang sopan kari kepala desa. Sen 50 ta kade. Woi! 10 pe lang alo, 50 nim ka. Jadi dah ko kin. Aku ndai kubegi nde narkoba jauhi, ntah kades. Awas ko. Aku lebe. Arenda, arenda, arenda. Jenda saja kepala. Aku ketuana, jenda saja, aku ketuana. Ia lah kerteningenna. Apa kades? Pagi ketawari kam jenda. Hei! Lo bage nana. Hah? Jadi i jem teridah Karang Taruna enda adalah memang orang muda yang berpotensi menjadi orang yang berkarya di tengah-tengah kuta. Gitu tadi kata Ketua Karang Taruna yang dari Deli Serdang, iya kan, Pak? Pulung ta. Hoi. Au, lapindo sepuluh. Peseri karas kades seba. Hoi. Jadi dah kokin, aku ndai kubegi jauhi narkoba nina. Memang narkoba si gundari berbahaya. Lang aku merenda, mulai kelas 3 SD sampai kelas 3 SMA, tiap wari suruh nande aku narkoba. Woi! Narkoba la baci. Ih, aku sada wari la narkoba, mis rawai nande, janari temong sekolahmu, nina mis. Lo baci narkoba dayaken maka engko sekolah, ena merusak generasi ko ena, e maka rusak ko ras mamakmu ah. Ih, ai narkoba si nai lang nak. Kai kakin narkoba nai? Aku mera suruh nalap narkoba, naruhi kotoran babi, man nakan rimo. Jadi pupuk kandang. Adon ko. Enggo ndai kataken bage, ena la perlu. Nina bapak mewakili Kapolsek pe ndai. Ah. Itu tidak perlu. Ada permasalahan di kampung pun selesaikan secara damai. Jangan masuk ke narkoba. Pemuda harus lebih mantap di kuta. Kan gitu, Pak Kapolsek. Ya, sendus pulung kata. Oi. Kami ras merenda sekolah e nak, ras kami sada letting e. Gua ke, lo baci jelma sada sleting. Hah? Sada letting. Oh. Radu-radu kami bersabar sebapa e. Gua ketam secaba. Ue, ia sekolah calon bintara, aku sekolah calon bapa-bapa. Wih. Radu lulus e. Sedun cabang eta, Pak. Ndo lebe kutagangi, nah. Bendeka ke teman. Udah, udah, udah. Oh, jangan ya, ya. Ya, gundari masuk kita ku acara. Lanai. Aduh, pengantin. Ih. Ola. Melanai lit man pindon, melanai. Endam, langa. Endam lebe. Em lebe ya. Ya, sekali bereken ya. Nange ku tange. Hah? Sekali bereken nange teruh ah e. Oh, oke. Arah kami karya, Pak. Ih. Engko bicara tako tak mau sen, ko kerina bas. Muat dagu jenda ndai pe ayak puna kontrakenmu ko. E maka ula ngontrak. Nen aku, la ngontrak. Orang yang tidak mau mengontrak, mengontrak. Mandiri. E maka ku teruh jembatan ah nge aku tading. Engko la ngontrak nim, engko jelas kal kuteh. Kontrakmu rumah bibiku. Kontrakmu ka motor bengkilaku. Ence terakhirna kawin kontrak ka ko ras bibiku. Ih! Ya, Kang, ya, Kunggi. Jadi, enda kari siterusken lebe acaranta. Sebab kai gia ningen, singuda-nguda anak perana ate landek atena. Oh. Undangan tapi kari landek. Kam pe apai atendu landek kari, rumah kam landek. Oi. Jenda pekerja panggung, na nak. Oh, jenda bilik panggung, nah. Ya, e maka bintang tamunta pe enggo mbue buat panitia. Oe. Enggo lit je hadir kakakta Aci, si ertina anak cicak. Oi. Bage pe abangta Tata. Tata Tarigan. Tarigan. Tata si ertina tahan takil. La kam tek cubaken. Lit ka Bastian Keliat. Oe, lit ka je perkolong-kolongta Nelly ras Pedri. Pedro. Enggo ka gantina. Janah ndai, enggo ka reh SMS penjaga pelabuhan Belawan, maka bintang tamunta enggo seh Belawan, dua kapal nari langa bongkar. Bintang tamu lo bongkar. Hah? Enda, enda man panitia. Oh, oke. Berngi enda pe raduken ras kita kari bas berngi enda meriah siakap. E maka abangta Ramona Purba ras kakakta Tio Pantapina pe enggo bas dalan. Ku jenda, ku jenda. Lang. Ku ja. Tiga nari ku rumahna Jakarta. Kita jenda. Ku jenda nim. Enda pe kurangi sitik honor kene nina panitia. Eh, adon ko. Pas-pasen e, pas-pasen. Oh, pas-pasan. Ya, siterusken saja lebe acaranta ya. I bas kami ngerana ndai, apai atendu mutah pindo plastik man panitia. Bage pe ras Santimo. Iya. Jadi, gelah enggo meriah lebe siakap, bicara sitampilken lebe bintang tamunta, mela bo dalih kam, do? Dalih pe kam, do, eng dilo kami. E maka man kam bintang tamu kami, kakak kami, Aci beru Sembiring, mari babakenndu dua buah baskom, mari. Oi, dua buah lagu. Oh, lagu, lagu. Kuakap kan sulap. Adi ia ndai, melala kal ndai babana lagu Medan nari, lit 340. Saja bas penambahen ah ndai ceda dalan, ndabuhen tading telu naring. Janah, momo man kam kerina orang tua kami, artis bintang tamunta enda, Aci enda, enda man nehenen ngenca. Ola kari seh rumah, pindondu man bengkila tukur bajuku bagi baju Aci ah ndai nindu. Eh, ola. Ola cuba-cubaken. Oe. Bajuna ah ndai kejar target. Ape ne pinjamna ah ndai, langa pudun jait. Oe. Idah kejar target. Bocor-bocor orang, ah. Ya. Memang Aci enda, asa ia jadi penyanyi enggo kurang sada huruf gelarna. Lang merenda empat huruf nge, gundari telu naring. Merenda Acih nina, oke, kepacihen. Kai, Bang? Hah? Ikut aku ngelawak nina la kam. Kampak ya. Labia sonor. Dua lebe dua. Bage, penyanyi e pe tehna apai perlu si negu ia, lang banci engko dilona. Idah nang apai jelma apai anak katak. Mari nakku, mari nakku. Sini sama bengkila, mari. Oe. Ras bengkilandu ena kam, ras bengkilandu ena. Ue, semenjak kepergian bibindu, nakku, ih. Bengkila selalu kangen sama permen. Aku bage ni memeken, mis ka aku inget lit ka tiganku kuta ah, nak. Tiganmu si kuta? Ue. Tiganmu si kuta ah ndai? Ah. Karoku ah ndai? Lo baci nak beru Tarigan nge. Toko tigan ah ndai. Ah. Umurna langa metua, paling-paling 89 tahun. Enggo metua ena. Enggo kin metua e. Banna ka ko Facebookna. Banna gelarna Tigan Caem nina. Tiap muat ku juma, OTW ku juma. OTW muat coklat nina. Bas sada wari toko kin. Kai? Mate bulang. Selfie-selfie bas peti ne, banna kirimna status, "Dikala cinta berlalu, musnahlah harapan." Eh, adon ko. Enggo, enggo, ya. Ya, jadi kepada Aci, silakan bernyanyi. Setelah selesai nanti bernyanyi, langsung kita ngembah belo selambar, ya. Oke, deh. Ai, adi selambar lah biasa nak. Adi bage sempedi lah gia.